नरा ढोर ना असा रहे, बहुत सारा ढोर ना असा रहे कि जिनमें अक्कल नहीं रहे, अन उनमें अक्कल नहीं रहे, इकालिए तो उनके ढोर कही। तो अब वो हमारे कईं हुयो, मेटर कईं हुयो कि हमारी वा लाल गाय ब्याणी तो गोनू ब्याणी, अने आजकल सब गोनी ना के खड़ लाके, गोनी ना के दूध धवाड़े, गोनी मतलब गाय केड़ी, अन जो गोना ना रे तो उनका सरू न तो उन्हें गाय कने दूध छोड़े, अने ने उनके ढंग से निराव पानी करे। इन्हें गोनू अगर हुई जाए कि नहीं, जैसे न्याय उल्टो हमारा इना संसार में अगर जैसे कोई के नानू हुई आवे नहीं, नानू छोरो हुई आवे, तो आखा गाम में न व्हाट्सएप पे डाल दे ने, फेसबुक पे डाल दे न के अपने यहाँ पुत्र रतन की प्राप्ति हुई है ने, खूब मिठाई बांटे दादा ने, ढोल नगाड़ा ले आवे हजू ने बजावे ने, अने अगर छोरी हुई आए तो ओ जाने के, अरे कजा कईं हुई गयो, जाने के आसमान उन पे पड़ी गयो होई, नरा बच्ची ना का जन्म पे खुशी नहीं मनावे, दुख मनावे। जबकि बच्चा बच्ची में फर्क नहीं करनो, असो सरकार की गई है। अन असो देखियो भी गयो है कि जिका बच्चा ना ढंग से बुढ़ापा में अवेरे नहीं, उनकी बच्ची ना उनके अवेरे ने बहुत अच्छी तरह से, जैसे बच्चा ना से ज्यादा बच्ची ना अवेरे, तो इका लिए जो कजा कांको नारो है, बेटी बचाओ ने बेटी पढ़ाओ। तो मित्र हुण, अबे उना हमारे गाय के भी केड़ो आयो, तो गाय के केड़ो आयो, तो अबे हूँ भी कई जमाना से अलग तो है नी। मने भी उके थोड़ो कमजोर राख्यो, उके ढंग से दूध नी धवाड़ू ने, ढंग से निराव पानी नी करू ने, उकाड़ी कायरो कायरो देखूं अन मन में सोचूं, जो केड़ी होती तो 2 साल में जैन 50,000 की होती यार ने। इना केड़ा के तो जैसे तैसे यो धाणो छोड़े ने कि जंगल में छोड़ दांगा, असो हूँ मन में विचार करी रह्यो है। अन इतरा में हमारो उ सिपरा को मंडलोई डॉक्टर है, पीर कराड़े को, वो आयो ते उन्ने क्यो के कई यो इंदर भैया, वा गाय तमारी केड़ो ब्याणी की केड़ी ब्याणी? तो मने क्यो यार डॉक्टर साहब, वा गाय अपनी केड़ो ब्याण ली यार, तम कसो इंजेक्शन लगन गया, केड़ी ब्याण लेती तो हूँ तमारे 100-200 हजू इनाम दे देतो। तो हमारा उना मंडलोई डॉक्टर ने क्यो कि तम उना बिंजाने वाला कालू डॉक्टर से मिल लीजो। अने अभी सरकार की ऐसी योजना चली रही है कि जिन्हें गाय ना के केड़ा होय, उना केड़ा ना के अच्छा हष्ट पुष्ट बनाने सरू 10-12 वे सुदाना पशु आहार की थैली सरकार देगी। ते मने क्यो न्यू कई को दिखे के हाँ, अन भैया जैसे ज उनने क्यो, अन म्हारा तो मन में तीन चार लड्डू फूटिया गटंग गटंग। मने क्यो कि ये देगा तो 10-12 सुदाना की थैली तो अपन अपनी इनी दूसरी गाय ना खवाड़ दांगा न, ई ताकि जल्दी अच्छी हष्ट पुष्ट हुई जाए न, खूब दूध दे। मने मन में दूसरी कल्पना कर लेन, उना कालू डॉक्टर के फोन लगायो, मने क्यो कितरी बजे मिलोगा अस्पताल में? ते क्यो कि 9 बजे बाद कदे भी आई जाओ, कई काम है? तो मने क्यो कि यार वो अपनी गाय केड़ो ब्याणी है, तो मने क्यो कि अपने भी पशु आहार की थैली लेनी है यार, सरकार दे है भी। तो उन्ने क्यो कि आई जाओ, जो हूँ कागज बनी दूंगा तो तमारे भी पशु आहार मिली जाएगो। तो भैया, हूँ 8 बजे जी पहुँची गयो ने, वहाँ 9 बजे तक ताप्यो जदे वो कालू डॉक्टर आयो। अब वो कालू डॉक्टर आयो ने, उन्ने मारे क्यो कि ये दो तीन कागज, एक तमारा राशन कार्ड ने एक आधार कार्ड की फोटो कॉपी न, अबे हजू भी मोदी जी भिड़्या थे, पहला तो मनक ना का आधार कार्ड बनाया। अने फिर कई दिन देखी ले काम नहीं है तो सब गाय ढोर ना का न, बकरा बकरी का न, सबका आधार कार्ड बनी दिया। तो उना डॉक्टर ने न्यू क्यो कि उन्हें गाय के तमारी का कान में आधार कार्ड लगी है नी? मने क्यो वो आधार कार्ड है कई मालूम कई, पर हाँ लगी है डॉक्टर साहब, एक पीली पीली पर्ची उक पे। तो के, के एक उकी फोटो कॉपी दे दीजो, अन ये दो कागज दूसरा दे दीजो, तो तमारा पशु आहार मंजूर हुई जाएगी। तो मैंने क्यो कि हाओ, अब भैया उन्हें गाय का आधार कार्ड की फोटो कॉपी करानी, तो मैंने क्यो यार भाई, इकी फोटो कॉपी कसे करूँ? तो हूँ इनाज माजमा में चली रह्यो थो ने, म्हारे कई समझ नी पड़े, मैंने क्यो गाय के न्या सिपरा लानी पड़ेगी। अन वो हमारी गाय थोड़ी तिखी है, तिखी से मतलब उके पानी पिवाड़ने जावा तो माथो हलाए, उका कने से कदी हमारे के पावणा जानो होए, निकली ने जावा, हमने अच्छा लत्ता पेरी ने तो पप्पी की मुझ उन्हें पूंछ की दे खड़ी हुई की तो हमारा नवा लत्ता ना के बराबर कर देवा। तो उन्हें गाय में अक्कल कम है, अन मने तमार क्यो कि नरा ढोर ना में अक्कल कम है, अन नरा मनख ना में भी कम अक्कल है। अभी वहाँ डकाचा, हमारा डकाचा में गजब की धर्मशाला बनी ने, खूब बड़ी बनी ने, वहाँ जीमने गयो तो वहाँ असो बड़ो मोटो पोस्टर लगाई दियो उनने कि इतना ही लो भोजन थाली में, जितना नी जाए नाली में। अने फिर भी नरा लोग ना ने अपने अपने पत्तल पे, कोई ने गुलाब जामुन छोड़ दिया ने, कोई ने रसमलाई छोड़ दी ने, कोई ने श्रीखंड छोड़ दियो दादा। तो मैंने क्यो कि ये लोग हुण भी उनका सही होगा। तो जद म्हारे समझ में आई ने बात सही जे हो, भोजन उतना ज लो थाली में कि जितना बच के नी जाए नाली में। अन जीवन में इतरो ज कमाओ जितरो तमार से खर्चो हुई जाए। जो ज्यादा कमाई लोगा न खर्चो कम करोगा, कमाने की चाल ज्यादा बढ़ेला, अपन ने खर्चा में नेठू कंजूसी करा तो फिर बाद में औलाद बहुत लड़े कि यार यो काका जी को यो हूँ लूँ कि यो हूँ लूँ, यो हूँ लूँ कि यो हूँ लूँ। तो ये दो तीन चीज ना ऐसे जीवन में ध्यान रखने की है, ध्यान रखने की है। तो म्हा मन में ये सब गुणा भाग चली रहा कि इनी गाय का आधार कार्ड की फोटो कॉपी कहाँ करूँ, अरे कहाँ करूँ। अन म्हारे याद आयो कि अपना गांव में भी वो एक बीर है लक्की गेलियो। वो लक्की गेलियो, गांव में, अपना गांव का गांव में देव नी पूजाए। तो हमारा वो लक्की गयो तो फोटो कॉपी की मशीन ले आयो, तो लोग हुण उके लक्की गेलियो कहे के, मैंने क्यो कि क्यों रे के गेलियो को, तो इनको के देख चार घर अपना गांव में, अने यो फोटो कॉपी की मशीन ले आयो, तो यो यहाँ इतरा कौन फोटो कॉपी कराने आएगा? तो ऐसी तरह तरह की बात ना करे। सुन लीजे लक्की गेलिया, था नाम ले लियो मैंने। एक नानू है कजा कां को, न तो उका गाम को नाम बतावे वो, अन कईं भी नी, न रोज म्हारे फोन करन के, के एक वीडियो में म्हारे नाम ले दीजो, तो उने म्हारे नेठू कायो कर दियो। तो भैया, वे मने म्हारे दिमाग में, खोपड़ा में एकदम से जमी गयो ना, भैया कन चला यार, अपन उका कने फोटो कॉपी कराएंगा। तो हूँ उका कने गयो, तो मैंने क्यो कि अन वा एक कहावत भी याद कर लीजो हो कि ज्ञानी से ज्ञानी मिले तो करे ज्ञान की बात न, अड़ज्ञानी से अड़ज्ञानी मिले तो फिर चले लातम लात। तो भैया, म्हा सई को तो वो दादो, हूँ सोचूं कि वो आधार कार्ड की फोटो कॉपी करूँ, कसा करूँ न, हूँ उका कने गयो, मन के अपने ना गाय का आधार कार्ड की फोटो कॉपी करने यार। तो वो म्हारे के, के यार, सवेरे सांझे तो थोड़ी भीड़ रहे, तम दन में दफोरिया में कोई नहीं रहे, दफोरिया में तमा गाय के ले जो। तो मन क्यो यार, देख, कदी असो हो जाए था, फोटो कॉपी मशीन मार ले चल तो ज्यादा अच्छो रहेगो, क्योंकि वो म्हा गाय थोड़ी लात न माथो दोई चलावे है यार, धीरे धीरे। को उको मन पड़े जदे नी हलावे न, उको मन पड़े जदे हलावे, तो उने क्यो लियाजो तम तो न्याज, हूँ म्हा मशीन मान ली नी चलूँ, बहुत हेवी मशीन है म्हारी यार। तो मैंने क्यो कि वो जदे दफोरिया में गाय छोड़ लूँगा दादा, तो मैंने दफोरिया में देखियो कि हाँ, अबे दफोरिया में ले चला गाय, अबे उकी दुकान पे भीड़ नी होगी। अन हूँ बैठे बैठे थकी गई, अभी चाय पानी कईं नी करियो मैंने, नया वीडियो बनाने ये नरा दिन हो गया था, तो म्हारे थोड़ा सा, म्हारे आवाज भी चिपकी रही है ना, म्हारे मतलब इने पाली ना में ना, इना गोबा में ढंग से बैठी भी नहीं रही म्हारे से। पर अब तमार प्यार का चक्कर में हूँ बैठो है, तमने फिर भी अगर म्हारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करियो तो फिर गलत बात है यार। इका लिए दाम पूरो देनो चाहिए मित्र ना। यूट्यूब पे अपनो चैनल है ने बहुत सारा ने सब्सक्राइब नहीं करियो तो कहीं एटा से ज्यादा ना तमारा म्हारे से चैनल सब्सक्राइब करो। 1 लाख म्हारा सब्सक्राइबर हुई जाएगा तो तमारो फायदो। अब कईं है, हूँ अभी से नहीं ओपन करूँ, नहीं तो कि वो राजा हरिश्चंद्र ने सपना में राज दान कर दियो तो फिर करनो पड़ियो है मित्र ना। तो हूँ तो करूँगा तमा स्वरूप अच्छो, पर जो चैनल वैनल सब्सक्राइब करीने अपना सब्सक्राइबर 1 लाख कर दो यार जल्दी से। तो मने वा गाय छोड़ लीन, माँ डोकरी जब तक म्याड़ी से आवाज लगाए, "रे ना दफोरिया में कहाँ ली जाए गाय के?" तो मने क्यो, "तू तो बस कर, हूँ गाय के नहीं ली रही हूँ, तो या समझी ले तू कि पशुहार की थैली लेने जई रही है।" अन मन माँ बई के सगलो वृत्तांत बतायो, तो माँ बई ने क्यो, "हाँ बेटा, ले जा, पर ध्यान से रे हो, या कहीं लात माथो चलावे है, या कहीं एंड नहीं कर दे।" तो उने गाय ने म्हारे उने फोटो कॉपी की दुकान तक ले जाने में तीन भवन का तारा बताई दिया। वा आई भागे, हूँ आई खींचूं न, वा आई भागे। हूँ जैसे अपन भी पंगत में जिमने जावा न, वो कोई सज्जन आदमी रहे न, वो कहे नी कि अभी दादा रुको जो, रुको जो, पहला महिला ना के बाहर तो निकले आन दो, उका बाद बैठी जाए जो। अन फिर लोग नहीं माने न, वे पत्तल भी नहीं हेड़ने देन, ऊपर जैन बैठी जाए न, तो माँ उबी जाए न। अन फिर कोई जिमिन की दादा ना सबके पानी पी लेन दो रे, अने पत्तल हेड़ लेन दो, जदे उठो जो, अने नी मानन जबरन उठिन भागे, जाने कि इनकी सबकी मिल चली रही होय, अने के वी असा नी माने, असी वा म्हा गाय भी नी माने ने, हूँ के खींचिन सिपराड़ी ली जाने का चक्कर में न वा भागिन जाए पुआल लाड़ी का चक्कर में, अने से जद्दोजहद करते, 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 करते हूँ माँ की जगह पहुँची गयो। अन देखियो मैंने तो कि वो एकलो जे तो मने के ले या गाय। अब वो भी म्हा सई अक्कलबंद, दो अक्कलबंद जब मिली जाए तो फिर तो मजा जई जाए। तो भैया, हम दोई भिड़या, उने फोटो कॉपी की मशीन को मुंडो खोल दियो ना, हम दोई भिड़या तो उने गाय का मुंडा को उने फोटो कॉपी की मशीन कन ले जावा, अन उने गाय ने जदे लात क्योंकि सेव की डब्बी में तो छननननन। अने भैया, वो डब्बी न्यू गोल मटोल होती जाए, न उसमें से सब सेव दे रही है। अने वो दुकान आलो कड़पी रह्यो है, "अरे इंदर दा, था गाय ने मारी सेव की डब्बी ढोल दी, तो इन्हें फोटोकॉपी का तो 2-3 रुपया देगो, उन्होंने 100 रुपया की सेव ढोल दी।" था मने क्यो, अब कहीं बोले मत, जो होगो वो सब कर लांगा यार। अने भैया, उन्हें फोटोकॉपी की मशीन कने हम उन्हें गाय को मुंडो न्यू लीन जावा, अने उन्हें तो जो सिंगड़ा हलाया, तो उकी विमल न बादशाह ने वी सबकी पुड़ी ना लटकी री थी, वी सब पुड़ी ना रमदाल मार दी, अने उका नारियल ही फेंकी दिया, अने उको दूसरो सामान ही फेंकी दियो ने, उकी दुकान में जो न्यू सा न्यू घूमी वा, अने उको पूछड़ो मारियो उन्हें ते, उन्हें तो कम से कम लिम्का की बाटल न, ये बाटल ना रहा, तो आखी दुकान का कबाड़खानो कर दियो 2 मिनट में। अने 2 मिनट में ने जो दिए, उन्हें तो एक न्यू मारे ने एक न्यू उके। अने दादा, हमार दोई के हाबरिया घाबरिया कर दिया उन्हें। अने कईं यो भूकंप आयो, अन धड़े से उका बाबूजी सुता था घर पे, माज उको ने उका बाबूजी ने कि यो कईं लठ चली रे। असो आवाज आयो जो उका बाबूजी ने भाई भागीन आया ने देखे कि यो कईं हुयो न हुयो, हम तो दो हाबरिया घाबरिया हुई गया ने, एक एक भेटी की दी उन्हें गाय ने तो हम तो उंदा हुई गया माँ खींचे के। अन वो गाय न्यू और गाबड़ी हलाए तो उका बाबूजी आया ने के, कईं करियो रह्यो? तो मने क्यो, बा यार, मारे फोटोकॉपी करानी थी, ने गाय ने ये सब तमा सामान भी बिखेर दियो। अन यार, मन के हमार दोई के लोथी दिया हो बा। तो वे बा थोड़ा कईं, बस कईं कूं थे, उम्र दराज तो था, पर उनमें बहुत ज्ञान थो। उनने दोई ने एक पिराणी लाया, पहला तो उन्हें गाय के साइड में बांध दी, अन उन्हें गाय माता के थोड़ो अनाज पानी लाखी दियो, सुकलो, चारो सुकलो, अन के मारे के, क्यों रे, एक बात बताए, कि हम तो थार नरो अक्कलबंद समझता था, ने कईं थार में अक्कल नेठो ही नहीं कईं? मन क्यो, क्यों बा, अक्कल नहीं रहती, तो म्हार 12 पशुहार की थैली को थोड़ी कहतो डॉक्टर। तो मन के, बा, हूँ तो उना चक्कर में लायो नहीं, तम्मा छोरा ने देखो, म्हार गाय के, अन म्हारे नेठू ओसास्या ओसास्या कर दिया। मैंने क्यो थो एके कि यार, जा था मशीन कॉपी ले चल मा गजे घर, अन माँ फोटोकॉपी कर ला। मन क्यो, बा, नहीं मान्यो यो, तो मने इन्हें गाय के न्या मने न्या मांगई, अने हूँ थोड़ो भड़की भी गयो। यो बा बहुत मार देवाड़ी हो तमा छोरा ने आज तो गाय के। तो उना बा ने क्यो कि तम तो दोई एक जैसा ज रे, अने हमार दोई में दो-दो तीन-तीन पिराणी जड़ दी। तो उनने क्यो कि हूँ भी तो न्या घरे ही थो, तमार मार बुले लेनो थो, फोटोकॉपी करनी थी तो। तो मने क्यो, तम कसा कर देता, तम कईं बुढ़ापा में फोटोकॉपी कर देता, तम इन्हें गाय का जफोत लेता? तो उनने क्यो कि अक्कल बड़ी की भैंस? तो मन क्यो, बा, मन तो अभी तक यो देखियो है कि भैंस बड़ी, न दोई टेम दूध दे, अक्कल का कईं, अक्कल तो मन क्यो न्यू नरे हमार में दोई में, मर तो भैंस बड़ी दिखा दादा, ये क्या दूध दे अच्छो, 20-25 फैट को दूध दे भैंस। तो उनने क्यो कि एकालिए तमार उन्हें गाय ने मारिया है। तो उनने क्यो कि उन्हें छोरा क्यो कि आई ला, उनने हमारी एक-एक दो-दो पिराणी सलटे दी। अन फिर न्यू कहे कि था कन मोबाइल है? तो मैंने मोबाइल हेड़ी ने दियो, तो के देख फोटोकॉपी कसे करा। तो वे उन्हें गाय कने गया, अन उको फोटो खींची लियो मोबाइल से, उन्हें आधार कार्ड को, अन के ले छोरा, इन्हें फोटोकॉपी मशीन से इन्हें मोबाइल के कनेक्ट करे, अन फोटोकॉपी निकाल दे। तो जदे हमार दोई के समझ में आई कि नी रे, अक्कल बड़ी रहे, अक्कल। अक्कल का पछे तो रोना है। अब हमार में दोई में जो अक्कल रहती तो हम उन्हें गाय की भिट्टी थोड़ी खाता ने, हमने 1000 रुपया को सामान ढोल दियो कि दुकान में कम से कम, ने उन्हें बा ने हिंग लाग्यो न कईं फिटकड़ी न रंग चोखो, न्यू गया चप करियो। अने आई से उन्हें फोटोकॉपी निकाल दी, तो 2 मिनट लाग्या हमारे खाली फोटोकॉपी करने में। तो उन्हें मार समझ में ये है कि हाँ भाई, अक्कल बड़ी है रे। अन दादा, हूँ तमारो प्यार भी बड़ो है कि हूँ तमारे नई नई कहानी ना सुनातो रहूँ, अन ये ऐसी घटना दुर्घटना ना होती रहे। पर आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। आपको जो यो अथाह प्यार इना इंदर पटेल का मिले है, उका लिए आप सबको कोटि कोटि आभार। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत। वीडियो कैसो लग्यो, कमेंट करीन जरूर बताओ।